Мынайып айткан кийнинде Иисус теҥери ӧрӧ кӧрӱп айтты: «Ада, ӧйим јетти. Уулыҥ да Сени мактатсын деп, Бойыҥныҥ Уулыҥды мактат. Ого бергениҥниҥ ончозына ӱргӱлји јӱрӱм берзин деп, Сен бастыра улустыҥ бажын билер јаҥды Ого берип салгаҥ. Ӱргӱлји јӱрӱм дезе, ол јаҥыс чын Кудай Бойыҥды, Сен ийген Иисус Христосты билери. Сени јерде мактаттым, Меге этсин деп јакып салганыҥды бӱдӱрдим. Ада, телекей бӱдердеҥ озо Мен Сениле јӱреримде, Менде болгон макла эмди Мени Сен макта. Сениҥ Меге телекейдеҥ алып берген улузыҥа адыҥды ачтым. Олор Сенийи болгон эди, олорды Меге Сен бергеҥ. Олор сӧзиҥнеҥ чыкпай јӱрген эди. Меге бергениҥ ончозы Сенеҥ деп, эмди олор билип алдылар. Меге берген сӧзиҥди дезе Мен олорго айдып бердим. Олор оны кӧксине алынып, Мени Сенеҥ келген деп чындаптаҥ билип алдылар, Мени ийгени Сен деп бӱттилер. Мен олор учун мӱргип турум. Бу телекейдиҥ улузы учун эмес, Меге берген улузыҥ учун мӱргип турум, нениҥ учун дезе олор — Сенийи. Не барым — Сенийи, Сенийи — Менийи. Мен олор ажыра макталдым. Эмди Мен телекейде эмезим, олор дезе телекейде. Мен Сеге барып јадым. Агару Ада, Сениҥ Меге бергендериҥди Бойыҥа болуп чеберле. Бис бир болуп тургандый, олор до бирдий болзын. Олорло кожо јӱрген тужымда Сеге болуп Мен олорды корулап јӱргем. Меге бергендериҥди Мен чеберлеген эдим. Ӧлӱмниҥ уулынаҥ башка олордыҥ кемизи де ӧлӱп калбады. Анайып Агару Бичикте бичилгени бӱтти. Эмди дезе Сеге барып јадым. Мениҥ сӱӱнчим олорды толтырзын деп, мыны телекейде јӱрген бойым айдып турум. Сӧзиҥди олорго берип ийдим. Је канайып Мен телекейдеҥ эмес, анайып олор до телекейдеҥ эмес болордо, бу телекейдиҥ улузы олорды јаман кӧрди. Олорды телекейдеҥ ал деп мӱргип јаткан эмес эдим, олорды јаманнаҥ корула деп турум. Канайып Мен телекейдеҥ эмезим, олор до телекейдеҥ эмес. Олорды чындыкла агарулап сал. Сениҥ сӧзиҥ — чындыктыҥ бойы. Канайып Сен Мени телекейге ийген эдиҥ, анайып Мен де олорды бу телекейдиҥ улузына ийдим. Олор до бойын Сеге чындап берзин деп, Мен Бойымды Сеге олорго до болуп берип турум. Јаҥыс олор учун мӱргип турган эмезим, олордыҥ сӧзинеҥ Меге бӱткендер учун мӱргип турум. Ончозы јаҥыс болзын. Канайып Сен, Ада, Менде эдиҥ, Мен де Сенде, анайып олор до Бисте јаҥыс болзын. Мени ийгени Сен болгоныҥа бу телекейдиҥ улузы бӱтсин. Меге берген магыҥды Мен олорго бердим. Канайып Бис јаҥыс, анайып олор до јаҥыс болзын. Мен олордыҥ бойында, Сен Мениҥ Бойымда. Олор до бирликке јединзин. Мени ийгени Сен болгоныҥды, Меге буурзагаҥдый олорго до буурзагаҥды бу телекейдиҥ улузы билзин. Ада, Мен кайда болзом, Меге бергендериҥ анда ок Мениле кожо болзын деп турум. Сениҥ берген магымды олор кӧрзин. Сен дезе телекей бӱдердеҥ озо Меге буурзагаҥ. Чындык Ада, бу телекейдиҥ улузы Сени билип албады, Мен дезе Сени билдим. Мени ийгени Сен деп, булар да билип алдылар. Мен олорго адыҥды ачтым, база да ачарым. Мени сӱӱген сӱӱжиҥ олордо болзын, Мен де олордо».